Pe bedo ni cunya do. Bedo niŋo? Cunya yom, cunya yom, cunya yom, baby. Pi kwona long, pi kwona long, pi kwona long. Ah. Come on, mm, di cunyi, wot keda we wanen mama, yeah, yeah. Ah. Imok tam mi tela yo we wanen baba. Wiye kun dong, ah, ah. Kop adati wa i kun opoge. Laban, apwoyi matek. Apwoyo, apwoyo. Apwoyo daŋ jalo cawa te kodi wek obed tin-ni. Okay. Ka ŋat otye ka koni te nenowa pi tyen me namba 1, te penyowa ni, "Man dok ŋa ni dok atin an atye kede? Kadi kono itin myero iŋe ŋat aŋa ame an atye kede ni atin-ni?" Ke miwa ŋe malo malo, ŋa ame yin ibedo? Inyalo lwoŋa ni Laban Skillz, okay, musically. Pe daŋ aloko changes adwoŋ koma an abedo kite. Okay. Nyiŋa daŋ olwoŋo ni Alip Laban Jacob. Okay. Ya, nyiŋe Skillz ca ka anwoŋo opoto apota kwene i dye yo, akobo kodi, lokke ka akwanyo meno kene ca oko. Pe dok myero olwoŋa ni Odoŋo Laban, Ogwok kodi ŋagi ca. Lwoŋa ka niŋo? Laban, then to bolo moro poto i yo ca ni Skillz. Skillz. So that makes me Laban Skillz. Okay. Abedo like awer me Laŋo. Awer me Laŋo. Ya. Daŋ en adit ba pe en atitidi. Ah ah. Ŋinyo, ŋinyo pe kano. Ŋinyo pe can. Yes. Wan generation tye adoŋo. Yeah. So Laban, music tye niŋo oko? Ka ce nyal. Music, to me, pe tye arac anyway. Pe tye arac. Yeah, music, okay, tye aber. Okay. Tye wot amit. Okay. Yeah. Ma en pwod ogudi malo malo. Ke miwa koŋ ŋe koŋ me ŋato koŋ niaŋ ni lon ame atye kede ni obedo koma aweri kokome. Aweri kokome. Okay. Eh. Like, cuny amini ka ikwera, baby, ibipara. Gen amo pe pien cunyi bwola, ni mara. Abedo tam ni ni nino, kwaŋo ka ikwera. Abedo lworo ni ni nino, baby na pien amara ja. Ineno an do abaŋeo. Yeah, amara, amara, yeah. Iwela ma pida poverty died yesterday, but it six feet deep the ground. What's amazing open air, it's been a long journey since we started. Hustling, moving up and down the street, and in a bonyo, men na cunye yom. Inyao me tumala, ah, me nyidira ne mi bong. Kecukok, kecukok, kecukok. Nala tumi goli nyingo. Awero wer aryo kano. Cany aryo do. Awero wer aryo. Kara, yes, awero, actually, men ame acako ca nen intro ca, like Amari, then kede Abaŋe. Okay. But to me, those two songs are my favorite. Okay. Yeah, Abaŋe, then, Abaŋe kede Amari. Okay. Laban. Yeah. Kodi tum igoni en, ŋo omio iyero kodi tumo? Okay. Ayero tumo on one reason ni, iŋeo mara pe tye gina do Obaŋa ocweo acel a pire tek a mit aloyo aloya i wi lobo apart i mara. Okay. Because when kan a mara tye iye, jami ducu woto ŋo, kuc bedo atye daŋ, you get that? So, itye mito kobo jami, so, ni Obaŋa kodi, Obaŋa en mara. Very well. So to me, an gira aneno ba, like, if I do these love songs, first of all, I personally feel good. Okay. Then me aryo, wer mara to me omio, like, in fact, to me omio anwoŋo ka just like anwoŋo like I have a lot of followers. You get that? Yeah, fans tye. Yeah, if I do something, tek ginoro tye nyen, you know, I also have those people, jo amaro tye, you get that? Okay. So omio to me abedo, okay, like, I tried, atemo timo wer oro kena me party, wer mara. But then, jo tye koba ni you need to be going the other way. Kite nwoŋo itye wot kede, yeah. So omio aneno ni, okay, loki ka aketi gi dwona ni aber, they will like it too. Cunya yom, cunya yom, cunya yom, cunya yom. Ineno an do abange. Lo, yeah, itye dok kara okwedi in this game so far? I always tell people ni musically I'm not new. But seriously, ma an kome ibedo serious musically, doŋ icako wer titi, it was last year when I met Akoka. Okay. Yeah, Akoka producer me, like, producer me, won Snai Records. Yeah. When I did a song with Jim Ting, wero nwoŋo nyiŋe olwoŋo ni Made for You. So, as if he saw something in me, te koba ni you need to be serious. Okay. So from there, we had to start up the journey right away. So mac kom tye alyel i wi got. Mac jo tye alyel. Jo aŋeo daŋ ŋeo. Tin atye kede awobi ni ame tye aketo i wer i TikTok atye amo, "Eyo, eyo, eyo, wan doŋ orwe, wan ne." Yeah. All right, apwoyi matek bedo ni kan, akoni atye kede Laban Skillz on our YouTube channel ni na tin-ni. Ka pwod itye nenowa pi tyen me namba 1, please hit on that subscribe button. Turn on the notification bell. This video tye recording from Farm Co, ame tye anwoŋe naka i Ireda Lumumba piny kuca, wan otye kan en, poyo ni i Farm Co? Yes, i Farm Co tye kede kabuto aber, kabuto dano dok gine kan, an dok gine doŋ ate gal gine gine ate buto kan do. Buto aber. Ate cwe naka diki. Buto aber, pe ibaŋe oko i kabuto. Oh, tye kede kabuto tye aber, tye kede dek aber, nen dano an tye ni an daŋ doŋ ayeŋ oko. Ci ineno kite waŋa tye kede, waŋa tye cu an tye ayeŋ oko. Aya, jo a mito ŋwel daŋ, jo a mito ŋwel, tye neno kora ŋo ŋwela kani. Wun doŋ... Gym, gym gini. Eh, gym, gym gini tye. They're there. Ducu tye at Farm Co. Yeah, true. Laban, so far itye kede wer adi? Wer dwoŋ. But iŋeo wer, however much like akadi doŋ pol niŋo. Ba ni ca ni, like, I'm under management. You get? Okay. So there are ways amoto releasing kede. Okay. No, I have a lot of songs in the studio, but management aye koni, en aye deciding. Like this year, nyo this time, nyo this month, nyo diki, o-releasing en aroman. You get that? Nwoŋo gire tye ceko oko. Ah ah, tye koma dwoŋ. Ere, du ceko, right now, en an atye ko wer ama atye angeyo ni it's selling out. I have seven songs. Wer abiro. Yeah, okay. I have seven songs. Wer me namba acel mere kod jalo. Amari. Then atye kede Abange. Abange. Atye kede Apolet. Atye kede latest ame olwongo ni Pe Roma. And in fact, Pe Roma, it is just a week, but I'm sure ni the song is going to do so well because atye aneno kit atye atimere kede. TikTokers, they are doing their best. And I have to appreciate them, by the way. Okay. Jo ame tye tic kede sound ame Pe Roma, I love you guys so much. Pe Roma. Yeah. Like, en ni nena ni bedo kedi pe roma, anya dwewe, winyo dwoni pe roma. Baby, mm, papira, pe wek abed kan abo, iye tek imara. Pe wek abed kan abo, ono jo na cupi ni, pe goba jo ni mira. Ole, ka pwod pe tye ingeyo wer Luo ni Laban, jo ame tye i mar, jo ame tye i yes kede no, jo me call me later. Obalo iye rot odwoko dako. Atuna i wedding. Icol mo da atuna i wedding. An amega mono tye kan ate do balo wot abor. So, gin ate kwanyo ko. En gin loc akonyi da coyo wer ba. Konya ento do yore pele. Won ne rak do. So, Laban, ka ngato oyenyo weri, ingeyo kodi kare dong tye ba man ni, wer dong pe okobo ni inwongo i compact tape namba adi tuk kwene kare, man volume kodi ngo. Yeah, true. Wer ni me cani, jo romo nwongo kwene? It's everywhere. Okay. Ka dong wot i YouTube gi kwene gi loko, you just go to Google. Okay. Angeyo ni cime ducu tye kede Google. You just go there, then you type Laban Skillz. Okay. Akelli dong, whatever it's called, my song. Okay. Teki dong en ape nwongo kuno da pwod pe tye officially out. Pwod tye officially out. But Pe Roma, whatever. Gine kena wan dong, like, adok okoni it is officially out ni, nu dong it's uploaded, everything is done, yeah. Okay. But about Pe Roma, ngo ama romo kobo iye video mere, it's not yet out, but we have worked on it already. Okay. So, there is a way we first wanted that audio to go. Go. Owot kong. Yeah, then, and which is tye da timere. Then, teki do wora me miri dier dier mo kano, then we give out the video. The video is very nice. Okay. Yeah. Pe Roma. And I'm sure people are going to love it. Nying acel en itiyo kede on all your platforms? All. Okay. Kane ken Laban Skillz. Okay. Skillz pe giki S, giki Z. Okay. Yeah. So, tye kobo ni ka pwod pe inwongo cawa aber ame rwatte kede account ene, you go to YouTube. Ka itye YouTube kan, please, nen Laban Skillz, iwot on Facebook, on Twitter, you have no Instagram, yeah, TikTok, yeah, mano dong. Everywhere. In fact, TikTok and Facebook. Ngo mere tye kok ma gin to pe roma? Ya, pe roma. Pe roma. Ya. Amedo tye amedo. Ku wan wi koro, kadi nwongo ni jami pe romi kom do. Ka in ingeo ni pe romi. Ka in ingeo ni pe romi. Ero ka apeny ko, ngo anu pe romi ni? En cawa? Okay, gino pe roma. No, pe cawa. Gino pe roma. One thing is, I don't really want her to be in a distance. You get that? Okay. En bedo round? En bedo round ko? Pe kiri, in pe peny kunu. Ke wan apor kede no pe tye aroma kede. Okay. Pe amito ibed kan abor. So, ingeo, kada ka koma serving, there has to be there. You get that? So, me serving what, but just like close. You get that? Yeah. So, pe roma, winyo dwone just on phone, it's not enough. I want her to be close to me. Yeah, amito bed acegi. Pien yin dada tuko ko. Data, ata en giwa ni na ingeo, me 500, ba an gira not yo wera ni. So, ka oketo me 500, and yet I really want to watch her like movie, you get? En ono pe tye alara. En bet ko mora ka. Ara bere ko be koni, okay. At least I get some. Ero ka dok apenyi, naka yin ame itye oko no, yin ingeyo yin dang iromo ya pe iromo, pien ka ducu aloko aloka i cim, nu pe iromo do, nu dong gini pe tye aromo. Pe me romo ba, me romo jogi ca. Ko kiri ba yin ame itye ineno wa ni, nu da tye romi, nu yin pe itye romo ngat ba, so nu myero yin dang itimo. Itimo ite bedo around. Yeah, true. So, love it. Yeah. Oh, don't give a work. Yeah, the only thing, like, actually, my message to everyone is like, wera anyen ni. I really want people to go and show me love on that song. Teki ingeyo ni, like, you really love my song. Teki ingeyo ni ateteni imaro wera. I'll get you in that, you know. Kada an pe, you people give out comments down there. Pien ti jok en ame no. Very well. Feel free to comment. Feel free to share. Feel free to do anything. Yeah, just about that song. I will be so happy and I will really appreciate it. Laban. Tonge mit ba? Ami, mano pwod pe tye aroma. Pe tye aroma. Pwod pe tye aroma. Koka tye ningo? Koka tye aber. Actually, the guy is good. Okay. He's cool. He's fine. Everything is good. Even studio. I would like to see you artist. Ko bin unu kong Snai Records. Snai Records. Bin unu come and use Koka's product. Pe dang gire ni Koka is the only best artist, I mean, producer in Lira. We have so many producers, but we will also be happy to see you guys also visiting the studio. You get that? Yeah. So people come. Bin itii unu kede, like, productions a Koka. Tii unu kede me, like, Danny Pro, other producers too. We shall feel good as long as obedo Luo music and other, even if other artists out, you want to come and, you know, feel also at our productions. You guys visit us, Snai Records, Lira. Yeah. Kono pwoyo matek, pien ibedo kan, opwoyo dang matek Famco Gym, Famco, is this Famco Hotel? Famco Hotel and Annex. Yeah, Famco Hotel and Annex pi the good reception. Inwongo chef ame olwongo ni Maxwell onyo Pepper Chesa.